Excuse me. Yes. May I come in? Yeah, come in, come in, come in. आज आपका ऐड shaadi.com में मिला था, इसीलिए मैं यहाँ पे आया हूँ। Don't worry, सब ठीक होगा। जो आपने सही जगह पे shaadi.com पे आया है। मैडम, क्या बोलूँ, मेरे पास तो प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है। कोई बोलता है मैं स्मार्ट हूँ, कोई बोलता है मैं हैंडसम हूँ, लेकिन फिर भी लड़की मतलब आती ही नहीं है। क्या, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। ओके, तो आप रजिस्टर करने आए हो या सिर्फ लड़की देखने आए हो? मुझे तो जो कुछ भी हो, आज लड़की फाइनल हो जाने से ही ठीक है मैडम। आप आज बहुत लकी हो, क्योंकि थोड़ी पहले अपडेट हुआ है एक लड़की का, जो recently master degree complete किया है and family background बहुत अच्छा है and small family, happy family। क्या मैं उसका फोटो देख सकता हूँ मैडम? हाँ, जरूर, जरूर। एक मिनट, एक मिनट, ये देखिए। ये लड़की तो देखने में पूरा एक्ट्रेस की तरह ही दिखता है, लेकिन आजकल ये सब कौन सोचता है? मैं समझता हूँ, मैं समझता हूँ। हाँ, लेकिन एक बात पूछना है, अगर आप बुरा ना मानो। It's okay. आपका लाइक प्रोफेशन क्या है? आप क्या करते हो? फिलहाल मैं बता देता हूँ, I am a government servant। Okay, it's very good. So, आप अभी टेंशन मत लीजिए, क्योंकि आपका जिम्मेदारी मेरे हाथों पे है अभी। So, within 2 days आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिल जाएगा। तो अभी आप आराम से घर पे जाके रिलैक्स हो जाइए। Thank you so much, Danvi ji. Welcome, welcome. Hi guys, आप लोग विंजो का नाम सुना है? वैसे आजकल हमारे कैप्टन कूल भी विंजो पे ही खेल रहा है। इसी एक ऐप में 100 से भी ज्यादा गेम है। चलो, मैं अभी आपको खेल के बतलाता हूँ। जिस तरह से अभी मैं गया हूँ WinZO Team Mania पे और मैंने अपना मनपसंद गेम, जिस तरह से लूडो एक्सप्रेस खेल के दिखलाता हूँ। और ये हुआ मैच शुरू, और शुरू होते ही मेरे साथ और टीम खिलाड़ी ऐड हो चुका है। और ये गेम मैंने जीत लिया है। और जीत के ये जो पैसे मेरे को मिला है, ये अभी मेरे वॉलेट पे अभी ऐड होगा और मैंने वॉलेट से अभी विथड्रॉ कर लेता हूँ। और ये डन। है ना आसान? अभी आप भी 100 से गेम आप डाउनलोड कर सकते हो विंजो से और अपना मनपसंद गेम आप खेल सकते हो और मेरी तरह आप पैसे भी जीत सकते हो। और इसका लिंक मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है और मेरी तरह पैसे जीतिए। Thank you. Hello? Hello. Ang khe jonba laokhalai. Acha, ning bo naibalai thikhala ang khe jonba laokhalai la. Hapsao, hapsao. Eborao khe thimani phone khlaiba ning? Hapsao ha ning hamba hamya dongba se da. Nadi thima baoba, clear thisang. Buji giniyarao ne ishara ning kafi se. Nadi? Jon, ang phainang, amai abai khe lahi nisini noha. Ebo ning hapsao thikhade dei, ang jondu. Oh, bye. Danglai janahi, khimlai majahi, phainang thi sengsi, ani bo majangdi. Danglai janahi, khimlai majahi, phainang thi sengsi, ani bo majangdi. Dauhi dengdu aja, hadi thaija, Nini khamao thaini khimbar khe daohi dengdu aja hadi thaija. Nini khamao thaini khimbar khe dainglai janahi khimlai majanghi phainang thi sengsi ani bo majangdi. Khajang daohi dengdu mayani no, sainjang janahi nudu gajaoni no. Khajang daohi dengdu mayani no, sainjang janahi nudu gajaoni no. Dongma ning jang ning ani hayu dongdusi, nini yaosi kheya renghi dengnang thiyasi. Dongma ning jang ning ani hayu dongdusi, nini yaosi kheya renghi dengnang thiyasi. Dainglai janahi khimlai majanghi phainang thi sengsi ani bo majangdi. Hello. Ning sere? I am Abhishek. Oh, so? मुझे आपसे कुछ बातें करना है। क्या मैं आपको पहचानती हूँ? फिलहाल तो नहीं, लेकिन आप पहचान जाओगे। Shut up. क्यों shut up? मैंने कुछ गलत थोड़ी ना बोला है। आइंदा से मुझे तंग करोगे तो मैं डायरेक्ट पुलिस को बुला दूंगी। इतना गुस्सा मत करो मिस वर्षा, मैं आपको लीगली मिल सकता हूँ। आपके बारे में shaadi.com दानवी ने ही बोला था। What? Shaadi.com Danvi? Nadi khlem koi bo shaadi.com Danvi khe la. Dohani aro gohan dong ada sabtek la khamu. Uff. इतना प्यार से क्या बोल रही हो मिस वर्षा? कुछ नहीं, मुझे बहुत गर्म लगा है, प्लीज मेरे लिए पानी ला दो। ठीक है, मैं यूं गया और मैं यूं आया। Ho madai. Varsha, na jaba eli samsujang, barani sang? Hai, dathi si, hausi gibir suke lama gro nanda, ang bokro khe gonta silai jikha. Nadi? Om, ani details khe shaadi.com ha maiba ne go thihi. Ang khe bujang noja mate hi lama ang khe bokro hamya rikha. Dungba jang bokro hamyaba jang blaiya khang. Waimu danang, ang gorong khade thikhlainang. Ning mitsakho, bu gibir sukhe, eli bijin hamdu bu. Nini abithu la nadi thidu? Abithu mitsakho lai jadu, mitsikade gabang garao bang lai madan bijang. Om, gibina. वर्षा, वर्षा, तेरी, इतना हैंडसम लड़का को छोड़ के गई कहाँ? प्रॉब्लम नहीं है, मैं ही पानी पी लेता हूँ। Miss Danvi, ning bedehe ani permission khe layahi ani life ni decision khe laphure? Oh, Miss Varsha, khamsang, khamsang, cool. Cool, cool niya. Ai, khamsang, khamsang. Kham, kham. Jini grao khe bujimane nai. Nini document, nini biodata jini office ha phaiba. So eraha jini musibo wrong giri. What? Om Varsha, jini office shaadi.com se, eraha khrip ni problem khe jing solve khlaidu. Problem solve? Nini ebo office ni khlaihi ani problem se bangdaoba. Asba dara jang ning ani ebo problem khe solve khlaila. Ai, Varsha, jini shaadi.com eraha rules and regulations dong, bo khe ning phinsi alangsi phuri. And nini parent jang sainlai da, boni yaohon ha naina, and eraha na, boni yaohon ha jing musibo khlaiphiya dao. De jadu, noha sane nang, thikhabo ani side sing de ang de no se. Varsha, jayakho. Oh. Oh, phai, kham phai, kham phai. Ha, ning bo kena khui dong mana ya ha? Baja. Bye, time maikhade phai dong, Mister Unknown.